बादा जुल्म कर लै भामें लक्ख बारी मेरे इक गरीब अजार उत्ते। जीउंदी जान ना छड्डांगा नाम तेरा, मर के रवेगा कौल इकरार उत्ते। ओ मेरी सच्ची मोहब्बत दी कली ऐ तूं, खिल जाएंगी सारे संसार उत्ते। मोयां बाद भी इस मेले दियां हड्डियां दा चूना बनेगा तेरी दीवार उत्ते। शैह्‌र पुज्जियै सारी ध्याड़ी खंदे खेह्, मिगी लग्गी बड़ी त्रेह्। नलका पानी आह्‌ला लब्भा, थौह् मरोड़ी दा निं लग्गा। टूटी कुसा कोला खलाई, आपूं छांबा लैता लाई। बस बस करी करलां, कन्नै मुंडी लांदा जां। पानी होर निं पनोऐ, नलका बंद निं होऐ। पानी मता गेआ पनोई, मेरा ढिड्ड गेआ तनोई। नमस्कार, जिन्ने बी साढ़े चैनल दे दर्शक दिक्खा दे, सारें गी राम राम। ते कुतै ना कुतै साढ़ा प्रयास रौंह्‌दा ऐ कि अस तुसेंगी अपने जेह्‌ड़े साढ़े बजुर्ग न, उंʼदे कन्नै बी थुआढ़ी गल्लबात करवाचै, की के कुतै ना कुतै असेंगी बड़ा कुछ जेह्‌ड़ा सिक्खने गी साढ़े बजुर्गें कोला मिलदा ऐ। कुछ ऐसे अल्फाज उंʼदे कोला सिक्खने गी मिलदे न, जेह्‌ड़े कि अज्ज दी अगर अस, जेह्‌ड़ी अज्ज दा समें ऐ ओह्‌दे च दिखचै, ओह् जेह्‌ड़े वर्ड न, ओह् लफ्ज न जेह्‌ड़े, ओह् बिल्कुल लुप्त होई चुके दे, गायब होई चुके दे। आओ अज्ज फिर इक बारी जेह्‌ड़े साढ़े बजुर्ग मेला राम पादा जी, उंʼदे कन्नै थुआढ़ी मलाटी करवाने आं ते उंʼदे कोला कुछ अज्ज सिखगे, की के कुतै ना कुतै जेह्‌ड़ा उंʼदी डोगरी जेह्‌ड़ी उंʼदी बड़ी गै अच्छी ऐ और लगभग 93 बʼरे दा उंʼदा तजर्बा ऐ जिंदगी दा। आओ इंʼदे कन्नै अज्ज मलाटी करवाने आं फिर इक बारी। जी, स्वागत ऐ सारे कोला पैह्‌लें। हां जी, गल्ल एह् ऐ कि इस बेल्लै पैह्‌लें सारे कोला तुसेंगी में पंजाबी च थोह्‌ड़ा जेहा, जिस बेल्लै धनश चुक्केआ गेआ ऐ। चुक्क सकेआ धनश ना जदूं कोई, देख जनक राजा बहुत हैरान होया। देख देख के बड़े बलवीर योधा मत्थे हत्थ मारे परेशान होया। आखर ओह् उदास फिर कैह्‌मदा ऐ, इतनी सभा दे बिच नहीं कोई बलवान होया। मैनूं दिसदा ऐ जिन्हां योधेआं तों सफा चट्ट ते सारा मैदान होया। होया खेतरी वंश दा खात्मा ऐ, ना कोई सूरमा बिच ज्हान होया। मेरी लाज तेरे अज्ज हत्थ रब्बा, तू ते दुनिया दा मददगार होया। इतनी गल्ल सुनी यति नूं क्रोध आया। यति आखदे न लक्ष्मण जी गी। जी जी। इतनी गल्ल सुनी यति नूं क्रोध आया, कह समझ के कर गुफ्तार राजा। बड़ा भाई जे आज्ञा दे मैनूं, टोटे करां धनश दे चार राजा। होया खेतरी वंश दा खात्मा ऐ, इतना तीर ना तू सीने मार राजा। बड़ा भाई जे आज्ञा दे मैनूं, टोटे करां धनश दे चार राजा। दूजी बारी जे मूंह तों बोले ई, खूनो खून करां दरबार राजा। एह् इन्ना सारा सनाइयै हून एह् ऐ कि एह् दीनू भाई पंत होरें लिखी दी ऐ डोगरी च। शैह्‌र पैह्‌लो पैह्‌ल गे। ओह् आखदा इक दिन ऐ हा, दो जने बेह्‌ले हे। उʼनें सलाह् करनी ही, मगर ओह् कोई कुतै सुत्ते दा, कोई कुतै सुत्ते दा, इक गेआ। इक दिन ऐ हा मंगलवार, अʼऊं हा सुत्ते दा पसार। चौनें पासें घुप्प न्हेरा, बिच्चा मन कंबै मेरा। तेजां छैंदा छैंदा आया, उन्नै जोरै नै चनकाया। मिम्मी रूआं पाई करलाया, दिक्खो लोको चोर आया। उन्नै हाल माल निं कीता, उट्ठी मूंह् दब्बा दित्ता। ओ भाइया, केह् सनां तुगी, माड़े रूह् सुक्की गे, शैह्‌र पैह्‌लो पैह्‌ल गे। अड़ेआ, में तां आया तेरे कोल, इक कम्म करचै, इत्थूं शैह्‌र नस्सी चलचै, उत्थै मिन्नत मजूरी करगे, बोझे पैसें कन्नै भरगे। चन्नी आह्‌ला पुन्नू ठौकर, रेहा पंजै म्हीने नौकर। आंदी ठेहिया गेदी झारी, नेचा सुच्चा टूटी भारी। इʼयै सलाह् करियै अस दोऐ जने पुआने गै टुरी पे। बन्न तलाऽ पुजदे तोड़ी साढ़े पैर परून होई गे, शैह्‌र पैह्‌लो पैह्‌ल गे। इब्बी गल्ल तुसेंगी कन्नै सनाई ओड़ां कि परून आखदे छाननी गी। शैह्‌र पुज्जियै सारी ध्याड़ी खंदे खेह्, मिगी लग्गी बड़ी त्रेह्। नलका पानी आह्‌ला लब्भा, थौह् मरोड़ी दा निं लग्गा। टूटी कुसा कोला खलाई, आपूं छांबा लैता लाई। बस बस करी करलां, कन्नै मुंडी लांदा जां। पानी होर निं पनोऐ, नलका बंद निं होऐ। पानी मता गेआ पनोई, मेरा ढिड्ड गेआ तनोई। उट्ठे, नलका चलदा रेहा। चले जिस बेल्लै ते इक अधकड़ नेहा नवाब, लाटू छोड़ छड़ाकी जलै, तेल तारें च ढलै, तेजां उबड़ा दिखदा चलै। जिसलै हून उबड़ा दिखदा चलै तेजां ते अग्गें केह् होआ कि इक अधकड़ नेहा नवाब खड़ा खड़ोता करै पेशाब। मरखड़ नुहाड़े ने बज्जेआ, उसी खासा धक्का लग्गा। बाबू कोला गेआ बंडोई, तंबा सारा गेआ भरोई। चलदे, चलदे, चलदे ओह् उसी आखदा ऐ, "भाइया, भुक्ख लग्गी, हून केह् कीता जा?" उन्नै आखेआ, "भाई, सुने दा शैह्‌र महाराज दा मंदर कन्नै धर्मार्था दा लंगर, करो उस्सै दी तपाई, पैह्‌लें रुट्टी लैचै खाई।" चली पे दोऐ जने। जंदे जंदे इक चौक, बड्डी उच्ची नेही दकान, लोक खाई खाई जान। अस बी दोऐ जने चप्पी मारियै उत्थै बेही गे। शैह्‌र पैह्‌लो पैह्‌ल गे। इन्ने चिर आई थाली, चटनी बक्ख, न्योड़े त्रै, तेजां सुट्टी चंगी तै। जिसलै रज्जी पुज्जी उट्ठे, कोल हट्टी आह्‌ले ढुक्के। ओह् आखन, "बनदे 4 रपेऽ।" तेजां आखेआ, "ओह् कनेह्?" कुसै एह् सलाह् दस्सी तां पट्टू रौ लौकी। जिसलै दिन देङन 4 रपेऽ, पट्टू लेई जाङन एह्, शैह्‌र पैह्‌लो पैह्‌ल गे। एह् शैह्‌र पैह्‌लो पैह्‌ल इत्थै मुक्की गेआ। जी, जी, बहुत बढ़िया जी। ते अस एह् बी आखगे कि इन्ना किश तुस चेता किʼयां रखदे ओ? की के नेईं, भी भुल्ली जंदा आदमी कुसै बेल्लै। मगर चेता रक्खना बड़ा जरूरी ऐ। की के दुनिया च एह् कंप्यूटर बड़े बड़े न। मगर जेह्‌ड़ा एह् कंप्यूटर ऐ ना, जेल्लै इत्थै कोई चीज फिट होई जंदी ऐ ते फ्ही ओह् निकलदी निं ऐ नेईं तौली। समझी गल्ल? जी, जी, जी। इस वास्तै बड़ी बड्डी गल्ल एह् ऐ कि दुनिया च अगर आए दे ओ, मी सारे पुछदे, "सेह्‌त दा केह् राज ऐ?" में, "साले, फुलके घट्ट खाओ, फ्ही गल्ल बनदी।" इक फुलका घट्ट खाओ, बिल्कुल सच्ची गल्ल ऐ। रुट्टी घट्ट खागे ओ, ते तुस इन्ने, एह् बी गल्ल ऐ भाई, एह् लिखे दा ऐ परमात्मा ने, भाई, इन्नी रुट्टी जिंदगी च तुसें खानी ऐ। ते अगर घट्ट खागे ओ, ते इन्नी तुंʼदी उम्र अगड़ी गई उठी। ते सोच आह्‌ला खाना ते रक्खना गै नेईं ना चाहिदा आदमी ने। सोच बिल्कुल निं करनी, जो मर्जी होई जा। की? कि उन्नै आखे दा, "अपनी सुरत संभाल गाफल, ओड़क इस ज्हान तों चलना ई। दुनिया जान मसाल तूं एह् खेतरां दी, जो जो बीजेआ ते सोहियो वड्ढना ई।" ਆਹਾ। ਚਾਰ ਦਿਹਾੜੇ ਦਾ ਜੀਵਨਾ ਜੱਗ ਉੱਤੇ, ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਡਣਾ ਈ। ਜਿੰਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹਦਾਇਤੁੱਲਾ, ਉਨ੍ਹਾਂ ਮਾਰ ਧੱਕੇ ਘਰੋਂ ਕੱਢਣਾ ਈ। वाह, वाह, वाह। उʼनें इक मिंट निं खड़ोन देना, जिन्ना मर्जी प्यारा होऐ। ओह् आखदे, "चलो भाई, बाकी दे भुक्खे मरी जाने, लेई चलो साले इसी, हून उत्थै केह् करना ऐ हून?" ते हून केह्, हून होर केह् सुनना चांह्दे ओ? शेर जेह्ड़े तुस बड़े तगड़े तगड़े शेर सनांदे, ते आखदे कि दो चार शेर होर कोई साढ़े दर्शकें गी अज्ज सनाई ओड़ो तुस। ਕੀ ਸੜੇ ਹੋਏ ਦਿਲ ਦੀ ਆਹ ਕੱਢਾਂ? आह् निकली ना हून। ओहो। ਕੀ ਸੜੇ ਹੋਏ ਦਿਲ ਦੀ ਆਹ ਕੱਢਾਂ? ਮੇਰੀ ਆਹ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ ਸੜ ਜਾਏ। ਅੱਗ ਲੱਗ ਜਾਏ ਚੰਨ ਤੇ ਤਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਆਹ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰਾ ਆਸਮਾਨ ਸੜ ਜਾਏ। ਅੱਗ ਲੱਗ ਜਾਏ ਸੱਤਾਂ ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਆਹ ਨਾਲ ਇਹ ਦਰਿਆ ਚਨਾਬ ਸੜ ਜਾਏ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਪਿੱਛੇ ਆਹ ਨੂੰ ਰੋਕਨਾ, ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਦਾ ਨਾ ਮਕਾਨ ਜਲ ਜਾਏ। ओहो हो हो, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। तां गै रोकी दी ऐ, नेईं तां आह् कड्ढनी में, फूकी ना मुल्ख सारा। हैं जी? ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਏ, ਸੋਈ ਓ ਜਾਣਦਾ ਏ। जिसी लगदी ऐ, उʼऐ समझदा ऐ। ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਏ, ਸੋਈ ਓ ਜਾਣਦਾ ਏ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਾਣੇ ਬਲਾ ਲੋਕੋ। ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਥੀਂ ਭਾਂਬੜ ਮਚਦੀ ਏ, ਉਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਏ ਤਾਅ ਲੋਕੋ। ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮੈਂ ਫਿਰਾਂ ਵਹਿਸ਼ੀ, ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਦਾਰੂ ਤੇ ਕੋਲ ਦਵਾ ਲੋਕੋ। ਓ ਕਦੋਂ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਮਿਲਸੀ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਹੈ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਲੋਕੋ। ओह् आखदा, "ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਲੈ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਆਜ਼ਾਰ ਉੱਤੇ। ਜਿਉਂਦੀ ਜਾਨ ਨਾ ਛੱਡਾਂਗਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾ, ਮਰ ਕੇ ਰਵੇਗਾ ਕੌਲ ਇਕਰਾਰ ਉੱਤੇ। ਓ ਮੇਰੀ ਸੱਚੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਕਲੀ ਏਂ ਤੂੰ, ਖਿਲ ਜਾਏਂਗੀ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਉੱਤੇ। ਮੋਇਆਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਇਸ ਮੇਲੇ ਦੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਦਾ ਚੂਨਾ ਬਣੇਗਾ ਤੇਰੀ ਦੀਵਾਰ ਉੱਤੇ।" ओहो हो। आखदा, "ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਲੈ ਭਾਵੇਂ," पैह्लें बी इʼयै बोले, इʼयै न बोले न। जी, जी। "ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਲੈ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ, ਕਦੋਂ ਆਸ਼ਕੀ ਤੋਂ ਹਟ ਜਾਵਸਾਂ ਮੈਂ। ਪੀਛਾ ਛੱਡਣਾ ਮੈਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਚਾਹੇ ਖੱਲ ਲੁਹਾਵਸਾਂ ਮੈਂ। ਛੁਰੀ ਹੱਥ ਕਸਾਈਆਂ ਦੇ ਵਾਂਗ ਫੜ ਕੇ, ਤੈਨੂੰ ਬੱਕਰੇ ਹਾਰ ਤੜਪਾਵਸਾਂ ਮੈਂ। ਤਦੋਂ ਮੇਲਿਆ ਦਿਲ ਨੂੰ ਸਬਰ ਹੋਸੀ, ਜਦ ਤੁਧ ਨੂੰ ਮਾਰ ਮੁਕਾਵਸਾਂ ਮੈਂ।" वाह, वाह, वाह। बहुत बढ़िया जी। इक बधिया चीज सनाना। जी, जी, अर्ज। इक नौजवान लंघा करदा हा गली च। इक बड़े पराने जमाने दी गल्ल ऐ। ते ओह्दी नजर इʼयां उप्पर पेई, मैह्ल दे उप्पर। दिक्खेआ ते झरोखे च बादशाह दी लड़की जेह्ड़ी ऐ, ओह् बाल सुका करै। उन्नै दिक्खेआ, एड्डी खूबसूरत लड़की, ध्रोइयै दिक्खी, दिक्खी, टिकटिक लाई। लड़की उप्परा आखदी ऐ, "जो होते हैं औरों की सूरत पे शैदा, जो होते हैं औरों की सूरत पे शैदा, हथेली पे सर को कलम देखते हैं।" सिर तन से जुदा। "हथेली पे सर को कलम देखते हैं।" उन्नै निं जवाब दित्ता मुंडे नै, दिखदा रेहा ध्रोइयै। ओह् फ्ही आखन लगी, "जो होते हैं औरों की सूरत पे शैदा, हथेली पे सर को कलम देखते हैं।" आखदा, "ना कुछ गरज तुझसे, ना सूरत से तेरी, ना कुछ गरज तुझसे, ना सूरत से तेरी, हम तो मुसव्विर का कलम देखते हैं।" अस ते दिक्खा ने आं भई वाह, कारीगर ऐ जिन्नै तुगी बनाए दा। तेरी सूरत ना कौन दिक्खा दा? एह् लिखी दी गल्ल ऐ। लिखी दी गल्ल ऐ। हां। जी, जी। ते केह् सनेहा रौह्ग, जिन्ने बी दर्शक तुसें साढ़े चैनल दे राहें दिक्खा दे, अंत बिच केह् सनेहा देगो? ਉੱਚੇ ਟਿੱਬੇ ਓਏ ਮੋਰਾਂ ਨੇ ਮੱਲੇ ਤੇ ਸਰ ਮੱਲੇ ਮੁਰਗਾਈਆਂ, ਚਾਰੇ ਕੂਟਾਂ ਮੌਤ ਨੇ ਮੱਲੀਆਂ, ਫ਼ਜ਼ਲ ਕਰੀਂ ਰੱਬ ਸਾਈਆਂ। ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਸੱਜਣਾ, ਓਏ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਸੱਜਣਾ, ਤੇ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ। ਓਏ ਹੋਸੀ ਦਿਨ ਮੁਬਾਰਕ ਕਿਹੜਾ, ਆ ਮਿਲਸੇਂ ਜਦ ਮੈਨੂੰ। नेईं तां आम इʼयां बोलदे न कि ਖ਼ਤ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਤੇ ਉਹ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ। नेईं, ਹੋਸੀ ਦਿਨ ਮੁਬਾਰਕ ਕਿਹੜਾ, ਆ ਮਿਲਸੇਂ ਜਦ ਮੈਨੂੰ। ते बिल्कुल अज्ज असें फिर इंʼदे कन्नै इक बारी मलाटी करवाई ऐ, और लगभग 93 बʼरे इंʼदी उम्र ऐ, और तुस दिक्खा दे ओ अज्ज बी उʼऐ जेहा जोश इंʼदे च कि एह् कुतै ना कुतै अस एह् गल्ल जरूर आखगे कि अज्ज दे जुआनें कोला बी बद्ध जोश ऐ। ते फिर दसचै, इंʼदा किचन गार्डन ऐ, एह् दिक्खा दे तुस, एह् अम्ब दे बूह्टे जेह्ड़े इंʼदे अपने हत्थें गै लाए दे, ते अज्ज एह्दी छां च गै बेहियै अस एह् जेह्ड़ी इंʼदे कन्नै गल्लबात करा दे आं। तुस दिक्खा दे ओ, बिल्कुल पिच्छें बी कुछ अम्ब दे बूह्टे न, ते अज्ज बी इत्थै अपने किचन गार्डन बिच गै कम्म काज लग्गे दे, ते अस बी इʼयां निकला दे हे। में आखेआ, "जरूर फिर इंʼदा जेह्ड़ा तजर्बा ऐ तुंʼदे कन्नै सांझा अस समें दे समें करदे रौह्ने आं।" ते फिर अज्ज असें इंʼदे कन्नै मलाटी करवाई ऐ। कैसी लग्गी साढ़ी अज्ज दी मुलाकात? अपनी राय जेह्ड़ी कमेंट दे माध्यम कन्नै जरूर देओ, ते साढ़ी इस जेह्ड़ी अज्ज दी साढ़ी जेह्ड़ी पेशकश ऐ, इसी मते कोला मता तुस शेयर बी करेओ, ताकि इंʼदा जेह्ड़ा जिंदगी दा तजर्बा ऐ, एक्सपीरियंस ऐ, एह्दा लाभ होर लोक बी लेई सकन।